तिनीला सेवा संगतिला गे ताङ जति पनि चु जुमरी प्रभु ह्राङला जजामिदुगु जोइन तबान मुला य्‍हाङदेन छ्‌याम। अनि ओच्‍छे अनलाइनग्‍याम जति पनि ह्राङला जजामिदुगु च्‍याला चु सेवादा ह्राङला जजामेला सेमरी ह्राङसे प्रभु गे लस्‍युगो ह्राङला उपस्थिति दोन्‍स्‍युगो भिसी प्रार्थना लला प्रभु आबा। धन्यवाद तगै ह्राङदा येशूला छानरी। आमेन। हालेलुया। फेप्‍गौ य्‍हाङनी चु धुइरी प्रभुदा अझ व्‍हाइदुगु गोसीमान म्‍होइगो लइ। य्‍हाङनी चु धुइरी 1 नम्बरला भजन गोसेला मुला। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दन्‍दसी। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दन्‍दसी। लाबा संगुखा सैनम, लाबा संगुखा सैनम। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खाँगे क्‍युरो ग्रासैनोन पापसे प्‍लिङ्बा छु धुइरी उजुसे ङादा दोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खाँगे क्‍युरो ग्रासैनोन पापसे प्‍लिङ्बा छु धुइरी उजुसे ङादा दोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एला जय जयकार तसी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एला जय जयकार तसी। विश्‍वासरी य्‍हाङ योङ आतना नाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी। विश्‍वासरी य्‍हाङ योङ आतना नाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दन्‍दसी। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दन्‍दसी। लाबा संगुल खासैनोन, लाबा संगुल खासैनोन। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी। जस्तो दुःख नादोसै धन्‍दा सुर्दा नै आला, जम्‍मान सेनादा क्लासैनोन येशू एदा नै आख्ला। जस्तो दुःख नादोसै धन्‍दा सुर्दा नै आला, जम्‍मान सेनादा क्लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्ला। येशून सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुम ढन्‍सी। येशून सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुम ढन्‍सी। एला मायारी ताङ्सी नाचिला एदा भ्रन्‍दसी। एला मायारी ताङ्सी नाचिला एदा भ्रन्‍दसी। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दन्‍दसी। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दन्‍दसी। लाबा संगुल खासैनोन, लाबा संगुल खासैनोन। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा चु व्‍हाइग्‍याम म्‍होइगो तगै। साँच्‍चै नै चु व्‍हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन है, इनी ख्रीष्‍ट येशूसे य्‍हाङला गुङरी थे लस्‍युबा कबुलदा ढन्‍दासी है, लाबा लुङसुर खासैनोन तापनि है, य्‍हाङनी थे येशू ख्रीष्‍टसे लबा कबुलदा ढन्‍सीमान ख्रीष्‍टला लिच्‍छा भ्रबा म्‍हिगदे हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वरदा म्‍होइगो तगै चु व्‍हाइग्‍याम। ओच्‍छे फेप्‍गौ य्‍हाङनी चु धुइरी अर्गुनोन व्‍हाइ गोसेल मुला। य्‍हाङनी चु धुइरी 14 नम्‍बरला व्‍हाइ गोसेल मुला। तुर्सेला मागर गंगरी मी खासु मदन दुन बरकारी। तुर्सेला मागर गंगरी मी खासु मदन दुन बरकारी। मिलुइ यमला चोलासे जम्बो लिंगरी केतासे। मिलुइ यमला चोलासे जम्बो लिंगरी केतासे। जुजु निदासे सम जुजु निदासे सम सत्यला ग्यामरी आब्रासम जिसिमी दोला ग्यालवारी। सत्यला ग्यामरी आब्रासम जिसिमी दोला ग्यालवारी। जो मम गंगरी दिगुरांगसी दाफे मचारी गुरुफ्यांगमा। जो मम गंगरी दिगुरांगसी दाफे मचारी गुरुफ्यांगमा। साथेला ग्यामदा तसामी जुजुनी चुरीन तातोला। साथेला ग्यामदा तसामी जुजुनी चुरीन तातोला। जतिन लालु तेन साइनम जतिन लालु तेन साइनम मोने मेनरो फुल साइनम परबम खैमै आयाङबा। मोने मेनरो तेन साइनम परबम खैमै आयाङबा। नेपाल यङला युलसारी गडजे बाला चोमोगन। नेपाल यङला युलसारी गडजे बाला चोमोगन। जतिन दुःखला सैसै बाह्रै महिना बाह्रै ताल। जतिन दुःखला दोसै बाह्रै महिना बाह्रै ताल। दुःखरी तङबा यङ तामाङ दुःखरी तङबा यङ तामाङ। तिनी माला तिनकुनु धरबा यङ बानी रेगे यङ। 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 हालेलुया। साँच्चै नै चु व्‍हाइग्‍याम परमेश्‍वरदा मोइगे तगै। व्‍हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन तिनी माला धिनकुनु है थार्बा याङ्बारी रे य्‍हाङ। दारेमला समय, दारेमला धुइ है, य्‍हाङ ह्रङ्‌बान तामाङ जाति अनि संसारी मुदेर जम्‍मान जाति है, ख्रीष्‍ट येशूरी थार्बा याङ्तोःला भिसीमान य्‍हाङला है, य्‍हाङसे याङ्बा, य्‍हाङसे थेःबा चु सुसमाचार चा, ख्रीष्‍टला सुसमाचार चा अर्गुदानोन थेःना लतोःला। हालेलुया। तिग्दा भिसेलमा थार्बा याङ्बा ग्‍यालाम चा येशूरी जेखेन मुला। आमेन। परमेश्‍वरदा चु व्‍हाइग्‍याम मोइगो तगै। फेप्‍गो य्‍हाङनी ओच्‍छे अर्गुनोन व्‍हाइ गोसेन मुला। य्‍हाङनी चुदिरी 5 नम्‍बरला व्‍हाइ गोसेन मुला। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला भिमाइन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा चीम। चु ल्‍हुइएन य्‍हाङला आहिन, चु य्‍हाङला आत्‍माला ठिम। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला भिमाइन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा चीम। चु ल्‍हुइएन य्‍हाङला आहिन, आत्माला दिम। येशूरी विश्वास लबाला, येशूरी विश्वास लबाला, स्वर्गरी मुला जुगु जुगला दिम। स्वर्गरी मुला जुगु जुगला दिम। येशूरी विश्वास लबाला, खाइमै आत्मा आत्माला रस, जुलै सृष्टि निसैनम आत्मा ताला स्वर्गरी वा। येशूरी विश्वास लबाला, खाइमै आत्मा आत्माला रस, जुलै सृष्टि निसैनम आत्मा ताला स्वर्गरी वा। चुसे म्‍याङ्ला क्रासैनोन, चुसे म्‍याङ्ला क्रासैनोन, स्वर्गरी दोसी रुबुदाबास, स्वर्गरी दोसी रुबुदाबास। जम्‍बुलिङ याङ्ला दिमानी, नीरेला लागिरी चिरो बचिम। जुलुयेन याङ्ला आनी, जुलु याङ्ला आदमाला दिम। येशूरी विश्वास लबाला, येशूरी विश्वास लबाला, स्वर्गरी मुला जुगु जुगला दिम। स्वर्गरी मुला जुगु जुगला दिम। तिगब थजसेब कोसिया, येशूरी मुबा गादेसे, स्वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबादा, अधिकार याङ्बा गादेसे। तिगब थजसेब कोसिया, येशूरी मुबा गादेसे, स्वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबादा, अधिकार याङ्बा गादेसे। आसुनारे मनीरन, आसुनारे मनीरन, दुंगला डान्सी आग्रासे, दुंगला डान्सी आग्रासे। जम्बुलिङ याङ्ला दिमाइन, नीरेला लागिरी चिरो बचिम। जुलुयेन याङ्ला आइन, जुलु याङ्ला आदमाला दिम। येशूरी विश्वास लबादा, येशूरी विश्वास लबादा, स्वर्गरी मुला जुगु जुगला दिम। स्वर्गरी मुला जुगु जुगला दिम। हालेलुया। साँच्चै नै चु व्हाइग्यामनोन परमेश्वर आबादा मोइगो तगै। साँच्चै नै य्हाङ जम्मासेन है था तजी कि जम्बुलिङ य्हाङला दिम आहिन, तर दुई दिनना लागिरी, न्हीरेला लागिरी चाहिँ य्हाङ चु जम्बुलिङरी मुला, य्हाङला दिम चा स्वर्गरी हिन्ना। हालेलुया। थेतबासेलमा य्हाङ तिग्दा जजाबा सेम थोसीमान भ्रासे है, आशनोन आरेबा म्हि ह्रङ् लसीमान तिग्दा भ्रासे। थेतबासेलमा य्हाङला य्हुल्सा स्वर्गरी मुबासे लमा य्हाङ तिनी आशा मुबा आशा य्हाङ म्हिगदे हिन्ना। हालेलुया। जुन आशा त येशू ख्रीष्टसे तिनी महिमित लबा मुला, थे आशा है, छोन्बो आशा हिन्ना। थे छोन्बो आशा य्हाङसे याङ्बा मुला है। प्रभुदा महिमा तगै चु व्हाइग्याम। हेल्गो तोसिनोन य्हाङनी ओच्छे अर्कोनोन व्हाइ ओसेल मुला। एनी चुदिरी 114 नम्बरला व्हाइ क्वेसन मुला है। तिनी तिनी भिना नंगर भिना, नीरुला तिलाई बरारी। ओ तिनी तिनी भिना नंगर भिना, नीरुला तिलाई बरारी। Di bari akam ni do batenin, kalai nan tare. Di bari akam ni do batenin, kalai nan tare. गोले ज्‍योज्‍यो आले, सान गोले नाना आङा, सान गोले ज्‍योज्‍यो आले, सान गोले नाना आङा, बचन प्रभुला। सारा जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। सारा जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। जुनी मुबा दुइरी नयन्‍सी प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। ओ जुनी मुबा दुइरी नयन्‍सी प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। अशान्‍तिला रिमझिम ख्‍लासी शान्‍तिला नाङसाला लुङना लइ। अशान्‍तिला रिमझिम ख्‍लासी शान्‍तिला नाङसाला लुङना लइ। सान गोले ज्‍योज्‍यो आले, सान गोले नाना आङा, सान गोले ज्‍योज्‍यो आले, सान गोले नाना आङा, बचन प्रभुला। सारा जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। सारा जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। जुनी जातिन दुःखना तासै येशूरी सुखना सुख मुला। ओ जुनी जातिन दुःखना तासै येशूरी सुखना सुख मुला। जुनी तेसी स्वर्गरी यमला दिमुला। जुनी तेसी स्वर्गरी यमला दिमुला। सान गोले ज्‍योज्‍यो आले, सान गोले नाना आङा, सान गोले ज्‍योज्‍यो आले, सान गोले नाना आङा, बचन प्रभुला। सारा जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। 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 हालेलुया। छार जुनी थार्बाला ग्यालाम येशूरी जे खेन मुला। आमेन। साँच्चै नै चु व्हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन है, चुरी पाङ्बा लागि चुरीरी मुबा धुइरीन य्हाङसे प्रभु येशूदा विश्वास लइ। य्हाङनी जम्मान दुगुसे ए ङाम न्हङगर विश्वास लला माने, ङाइ विश्वास लमुला, विश्वास चा तमुला येशू ख्रीष्टरी, तर ङाइ चा न्हङगर ग्रहण लला माने, भिसीमान चिजी भिसम है, थे धुइ य्हाङदा था आत, य्हाङला चु ल्हुइ निबा था है, तिनी तिनी भिना न्हङगर भिना भिबा व्हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन। थेन्दा भिसलमा छार जुनी थार्बाला ग्यालाम याङ्बारी चा तिनीन हिन्ना चु समय। हालेलुया। थेन्दा भिसलमा जम्मान जनासे थार्बा याङ्तोःला। परमेश्वरदा मोइगो तगै चु व्हाइग्याम फेप्गौ। य्हाङनी चुदिरी परमेश्वरदा आराधना फुल्गे चुदिरी है, य्हाङला सेमहेन्सेन परमेश्वरदा मोइगो लइ। तिग्दा भिसम परमेश्वर आराधनाला योग्यला परमेश्वर हिन्ना। थेतबासेलमा फेप्गौ, य्हाङनी य्हाङला प्राइभेट रुमग्याम है, ह्राङ ह्राङला कोठाग्याम, अनि जस्तो तरिकासे ह्राङ फेप्खबान मुला है, थेन तरिकासे है, य्हाङ प्रिपेयर तसीमान, य्हाङ तयारी तसीमान परमेश्वरदा ह्रुप तबा धुइरी य्हाङ है, जम्मान जना फेप्गौ। चुदिरी येशू ख्रीष्टला छानरी है, य्हाङनी जम्मान मोइगो लइ येशूदा। तिग्दा भिसम तिनी ख्रीष्टसे लबा उदेकला गेगदे य्हाङसे म्राङ्बा मुला है। तिग्दा भिसम य्हाङला परमेश्वरसे लबा, ह्राङसे लबा प्रतिज्ञादा पूरा लबा परमेश्वर हिन्ना। हालेलुया। य्हाङला गुङरी अचम्मदेन उदेकला गे लबा परमेश्वर तिनी ह्राङदेन छ्याम मुला, ङादेन छ्याम मुला, य्हाङनी जम्मान दुगुदेन छ्यामनोन मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा फेप्गौ, य्हाङला चु धुइरी य्हाङला स्वर्गदूतदेन छ्याम आबादा सेमहेन्सेन आराधना फुल्गे। परमेश्वरसेनोन चुनोन स्हे म्हाइबा मुला कि जुन म्हिसे सेमहेन्से आराधना अथवा मोइगो फुल्बा मुला, थेन म्हिदा परमेश्वरसे तिनी म्हाइबा मुला। हालेलुया। हालेलुया। येशू ख्रीष्टसे सुङ्बा मुला, थे धुइ चुनोन हिन्ना, जुन है आराधक दुगुसे भिबा य्हाङनी ह्रङ्बा आराधक ख्रीष्टला आराधना लबा, ख्रीष्टदा पुजब लबा म्हिगदे थेनोन म्हाइबा मुला कि जुन चाहिँ परमेश्वरदा सत्यरी है, सत्यतारी आराधना लबा परमेश्वर अनि आत्मारी आराधना लबा म्हि दुगुदा परमेश्वरसे म्हाइबा मुला। थेतबासेलमा फेप्गौ, य्हाङला चु सेमला आराधना है परमेश्वरदा फुल्गे। चुदे फेप्गौ, य्हाङ 119 नम्बरला भजन गोबान परमेश्वरदा मोइगो लइ। ङाइ तिमी सोबारी आशा याङ्जी, येशूला दया मायासे। ङाइ तिमी सोबारी आशा याङ्जी, येशूला दया मायासे। चु सेम ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। चु सेम ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। ङाइ तिमी ङाइ तिमी सोबारी आशा याङ्जी, येशूला दया मायासे। चु सेम ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। चु सेम ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। मुरी फेबा हुइसेल ह्रङ्‌बा लेपा लेपा माया पिन्‍जी। मुरी फेबा हुइसेल ह्रङ्‌बा लेपा लेपा माया पिन्‍जी। सिसी जिन्‍बा काला सेमदा सुसी चिबा हात पिन्‍जी। सिसी जिन्‍बा काला सेमदा सुसी चिबा हात पिन्‍जी। ङाइ तिमी सोबारी आशा याङ्जी, येशूला दया मायासे। चु सेम ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। चु सेम ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। धरेम ङाला चुरुइदा येशूला छ्‌यारी चोला तै। धरेम ङाला चुरुइदा येशूला छ्‌यारी चोला तै। जम्‍बुलिङ विश्‍व देवर येशूलान महिमा लला ङाइ। जम्‍बुलिङ विश्‍व देवर येशूलान महिमा लला ङाइ। ङाइ तिमी जोबारी आशा याङ्जी, येशूला दया मायासे। चु सेम ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। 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 फेप्गौ, य्हाङसे चुदिरी य्हाङला सेम परमेश्वर परमेश्वरदा मोइगो लइ। साँच्चीनै तिनी जम्बुलिङ विश्वदेवा येशूला महिमा लबान य्हाङ सोबारी परमेश्‍वर आबा, ब्राह्मण गिरी ह्राङ, अनि ब्राह्मण गिरी ह्राङ य्‍हाल दुश्मन, नम्‍सा दुश्मन, य्‍हाल। सेम देशेर ह्राङला छोटो परमेश्वर आबा, छन्‍द देव। येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। मुइगो लाला सुनाला सिन्‍यन्‍से, मुइगो लाला सुनाला सिन्‍यन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङाला मी ख्रीष्‍टसे पिन्‍जी, तिबा सेमदा धुइसी पिन्‍जी, शैतानदा बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा भ्रासी पिन्‍जी। ङाला मिनरी ङ्‌यासी पिन्‍जी, तिबा सेमदा धुइसी पिन्‍जी, शैतानला बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा भ्रासी पिन्‍जी। मुइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, मुइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। पापरी ग्‍यालबारी ह्राङला कासे क्रुसरी पिन्‍जी, नादोरी भ्रबारी ह्राङला कासे क्रुसरी पिन्‍जी। नापात्री क्‍यालबारी ह्राङला कासे क्रुसरी पिन्‍जी, नादोरी भ्रबारी नाङसम नासी ग्‍यालाम उन्‍जी। मुइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, मुइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा सम्बन्धता, धन्यवाद, धन्यवाद। तिनी शैतानला बन्धनग्‍याम फासी पिन्‍बा मुला। दुष्ट अनि छोरी दाना परमेश्वर आबा। येशूला छ्‌यारी चोला ङै। अरे मला चुबैदा येशूला छ्‌यारी चोला ङै। जम्‍बुलिङरी सोधेबर येशूला महिमा लला ङै। जम्‍बुलिङरी सोधेबर येशूला महिमा लला ङै। परमेश्‍वर आबा, ङनी जम्‍बुलिङरी सोदेबर ह्राङलान महिमा लला, ह्राङलान प्रशंसा लला। तिग्‍दा भिसम तिनी ङन्‍ना थिबा सेमदा तिनी ह्राङसे थुइसी पिन्‍बा मुला। ङन्‍ना गुङरी टुक्रा तबा परिवार दुगुरी ह्राङसे मिलाप लसी पिन्‍बा मुला परमेश्‍वर आबा। ह्राङला प्रेमसे ङन्‍दा शान्ति पिन्‍बा मुला। ह्राङला पवित्र आत्माला शक्तिसे ङन्‍दा प्रभु शक्ति पिन्‍बा मुला। ङनी कमजोर तबा तिनी ह्राङ बल दोसीमान, आनन्द दोसीमान ङन्‍ना गुङरी पुग्बा मुला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा प्रशंसा मुला, ह्राङदा महिमा लला प्रभु आबा। तिनी शैतानना शासनथोरी प्रभु ढाना लबा शक्ति ह्राङसे ङन्‍दा पिन्‍बा मुला। शैतानना बन्धनग्‍यामसे प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा ह्राङसे फुगालब लबा मुला परमेश्‍वर आबा। थेता भिसेलमा परमेश्‍वर आबा, ङनी ह्राङदा जम्‍मान भन्‍दा तोर थिला प्रभु आबा। ह्राङला छानदा लामान लामान मोइगो तगै। ह्राङ अनि प्रभु तिलानोन मुबा, तिनीनोन मुला। अनि ह्राङ प्रभु न्‍हाङ्गानोन तसेला मुला परमेश्‍वर आबा। ह्राङ सदन एकै समानना परमेश्‍वर आबा हिन्‍ना परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै, मोइगो तगै प्रभु आबा। ङन्‍ना चु सेमहेन्‍सेन फुल्‍बा चु सेमला आराधना प्रभु ह्राङला छानरे ङन्‍से ह्राङदा फुल्‍ला प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै प्रभु आबा। धन्यवाद मुला। जम्‍मान प्रशंसा महिमा चुरी ह्राङला जाजमे दुगु जति पनि मुला य्‍हाङनी दुगु। ह्राङला जम्‍मान सेमहेन्‍सेन फुल्‍बा आराधना ह्राङला छानरी तगै भिसी ङन्‍से चु प्रार्थना लला प्रभु आबा। जति विश्‍वास लबा मुला, चु जम्‍मान सेग्‍याम ह्राङला प्रशंसा तबा मुला, ह्राङला मोइगो तबा मुला। अनि ह्राङला महिमा प्रभु ङनी थोरी प्रभु प्रकट लस्‍युजी। ह्राङला महिमा ङनी थोरी उन्‍स्‍युजी परमेश्‍वर आबा। ह्राङसे लबा थे प्रतिज्ञारे प्रभु खाइमै पनि ह्राङ प्रभु, ह्राङसे थे प्रतिज्ञा त प्रभु सदन प्रभु पूरा लस्‍युला प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै। ङन्‍ना गुङरी प्रभु ङनी दुगुदा य्‍हाल दुसीमान प्रभु ह्राङसे चु दोप्री य्‍हाल उन्‍ना परमेश्‍वर ह्राङ पनि हिन्‍ना। ङनी दुगुला पापरी प्रभु फेसीमान ह्राङला कासे ख्रुसी पिन्‍ना प्रभु ह्राङ पनि हिन्‍ना प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै। ह्राङदा जय जयकार तगै। जम्‍मान प्रशंसा महिमा ह्राङ येशूला छानरे तगै। येशूला छानरे। आमेन। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे तगै अझै पनि। है, ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा ल्‍हानान ल्‍हानान चु सेमहेन्‍सेन थुजेछे फुल्‍ला। अनि अझै पनि फेरि पनि जम्‍मान दुगुदा फेरि पनि वन्स अगेन स्वागत मुला। है, तिनीला चु सेवारी। अनि फेप्‍कउ चु धुइरी य्‍हाङनी बचनना धुइ तसी जिन्‍बा मुला। य्‍हाङला गुङरी तिनी बचन बसिमान य्‍हाङला, है, बुद्ध आस्‍याङ फेप्‍कसी जिन्‍बा मुला। य्‍हाङला गुङरी य्‍हाङला आस्‍याङ तयारी तसी जिन्‍बा मुला। चु धुइरी बचनना लागिरी प्रार्थना लबाला लागिरी ङाइ य्‍हाङला पास्टर मदन तामाङ य्‍हाङला अगुदा ङाइ चु धुइ दोन्‍ना बचनना लागिरी। हालेलुया। जय मसीह फ्‍याफुल्‍ला। हालेलुया। दारे य्‍हाङ चुदे प्रार्थनालाई फेप्‍खौ। य्‍हाङला बचनना लागिरी य्‍हाङ तयार तसी जिन्‍बा मुला। प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद मुला, चुदे ह्राङ परमेश्‍वरला उपस्थितिरी, ह्राङ परमेश्‍वरला अनुग्रहरी ङनी मुला। दारेम प्रभु, चु जुम तामाङ सेवा संगति ह्राङ प्रभुला छ्‌यारे च्‍योला। चु धुइरी प्रभु जम्‍बुलिङ नाङसेन जुन जुन ग्‍लासी ठम्‍सी धन्‍छ्‌यासी प्रभु ह्राङला चोन्‍बो बचन सन्‍बा लागिरी तयार तसीबा जम्‍मानदा ह्राङ परमेश्‍वरसे, ओ प्रभु, सेम न्‍हङरी तयार लउ ह्राङला बचन सन्‍बा लागिरी। ह्राङला बचन बसेबा ह्राङला जत ह्राङला छ्‌यारे च्‍योला। प्रभु, ह्राङला जब्‍रो पास्‍टर बुद्ध घिसिङदा ह्राङ प्रभुला छ्‌यारे च्‍योला। चु आस्‍याङला जीवनग्‍यामसे प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरला आत्‍माला बचनगदे थोन्‍बारी ह्राङसे ह्रोलउ। शक्तिला बचनगदे थोन्‍बारी ह्रोलउ। त्यो बचन सुङ्बा सुङ्नान, ओ प्रभु, कदे मी कदे ग्‍यामसे, ओ प्रभु, ल्‍हुइरी मुबा जम्‍मान नाइबा तामगदे जम्‍मान म्‍हासी निसेल मुला। सुख, शान्ति, आनन्द, स्वर्गला मोलम याङ्सेल मुला। छुटकारादेन जङ्गा याङ्सेल मुला प्रभु। ह्राङला आशिष, ह्राङला मोलमसे प्‍लिङ्ना लउ। धन्‍यवाद। चु बचनना धुइ ह्राङ प्रभुला छ्‌यारे धन्‍यवाद मोलम रिला। येशू प्रभुला छानरी। आमेन। आमेन। य्‍हाङला अगुदा ल्‍हानान थुजेछे तगै, परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍जीगै। फेप्‍खउ य्‍हाङनी जम्‍मान जना तयारी मुला। हालेलुया। फिर या लिप्‍सीगो, या हल्लै दिसीगो जमाहेन। हालेलुया। य्‍हाङनी जम्‍मान तयारी मुला। य्‍हाङला सेमदा य्‍हाङसे तयारी थान्‍गे। साँच्चै नै परमेश्‍वरला छुम्‍बा वचन बसिमान य्‍हाङला आस्‍याङ य्‍हाङला गुङरी तयारी तसी जिन्‍बा मुला। तला चु समय, चु धुइ वचनना समय य्‍हाङला आस्‍याङदा दोन्‍ना। लास्सो जगदम ठाकुरला जय मसीह, दोषी नौ, सो तिनीला य्‍हाङला तामाङ ग्‍योइरी तबा संगतिरी परमेश्‍वरला वचन, वचन, य्‍हाङला फोन, इसाता निबा, बिबारीगण प्रब्लम ग्रासी चु संगतिरी जोडा देखा, इजा ङाला, इस्लाम ङाला उदि टाइमरी चु संगतिरी जोडा तबे हमारे, लिसंगला का चीज, जे पकड़ना, तरन तला, तेरे का यंग इजा परमेश्वर वचन च्‍यागेसे चु बिलापला किताबग्‍यामसे, बिलाप भिबा इजा पुरानो थियो पुरानो कराररी मुला। यदि यर्मिया भन्‍दा लिच्‍छाला किताब बिलाप, इजा ज्‍यार्दीरी बिलाप भिबा क्राबा, है, एकदम दुःख, एकदम कष्ट, लत्ता मेना, तेरो किताबग्‍यामसे ङाइ तिनी परमेश्‍वरला वचनग्‍यामसे तिगी ताम ङाइ पाङ्‌गे। चु बिलाप 3 अध्यायला 22 हेन्‍से 26 पदधोना ङाइ चु पढब लला। दान्‍दे य्‍हाङला नेपालीरी चु बाइबल आरे भिस्लामा, त्यो आखा भिस्लामा, ङाइ दान्‍दे तामाङरी आखा भिस्लामा, अनुवाद तसी जिन्‍बारी, होइलमा ङाइ चु नेपालीग्‍यामसेन ङाइ ङाच्‍छा पढब लला, थेग्‍यामसे परमेश्‍वरला से खटले य्‍हाङदा अगुवाई लबा थेन्‍सनोन ङाइ पाङ्ला। ओच्‍छे य्‍हाङ तिनीला बचनग्‍यामसे य्‍हाङ जम्‍मान आशिषित तला भिबा ङाला विश्‍वास मुला। ङा ह्राङएनोन चु बचन तयार लबा म्‍हि तबासे लमा, ङाएनोन जम्‍मान भन्‍दा ङाच्‍छा चु बचनग्‍यामसे आशिषित तला भिबा ङाइ एकदम विश्‍वास लबा मुला। चुरी चुह्रङ् भ्रिबा मुला कि परमप्रभुको महान प्रेमले गर्दा हामी भस्म भएका छैनौँ। उहाँका कृपाको अन्त कहिल्यै हुँदैन। हरेक बिहान उहाँको कृपा नयाँ हुन्छ। तपाईँको विश्वस्तता महान छ। मेरो प्राणले भन्छ, परमप्रभु नै मेरो सर्वस्व हुनुहुन्छ। यसै कारण म धैर्यसाथ उहाँको प्रतीक्षा गरिरहन्छु। परमप्रभुको बाटो हेर्ने, उहाँलाई खोज्नेहरूप्रति परमप्रभु कृपालु हुनुहुन्छ। चुपचापसँग परमप्रभुको उद्धारको बाटो हेर्नु असल हुन्छ। मम्मी, त्यो ढोका बन्द गर त। चु किताब धेरैन बाइबलला विद्वानगदेसे चु एर्मियासे भ्रिबा, एर्मिया अगमवक्तासे भ्रिबा भिबा धेरैन बाइबलला विद्वानगदेला ताम मुला। एर्मिया चा चुह्रङ्बा अगमवक्ता हिन्‍ना, थेसे ह्राङसेन लबा अगमबानीला थे घटना दुगु ह्राङलान मीसे म्राङ्जी। अर्गु अगमवक्ता दुगुसे चुह्रङ्बा आम्राङ्नी। तर एर्मिया चा चुह्रङ्बा अगमवक्ता हिन्‍ना, थेसे इस्राएली झन्‍नै 40 वर्ष भन्दा बढी परमेश्‍वरला अगमबानीला सेवा लजी। ओच्‍छे एर्मियादा सुरुरीन परमेश्‍वरसे धम्‍बा मुबा, एकदम भर्खरला जवान, बचपन 22-23 वर्षला उमेररी परमेश्‍वरसे एर्मियादा ह्राङला सेवाला लागिरी ङ्‌योइजी। तर एर्मियासे ङाच्‍छा तेरो इन्‍कार लजी कि ङा भर्खरला, ङा कोलान मुला, भर्खरला ङा जत्तुगुन मुला, ओइसे लमा ह्राङला सेवारी ङा खबारी ङा ओते योग्यला आरे, परमप्रभु ङादा चुह्रङ्बा जिम्‍मा आपिन्‍गो भिसी बारम्‍बार तेरो एर्मियासे पाङ्‌मा, परमप्रभु परमेश्‍वरसे सुङ्जी, "एर्मिया, एसे थेह्रङ् ङा कोलान मुला भिसी आपाङ्गो। ङा जत्तुगु मुला भिसी आपाङ्गो। तिले भिमा ए, एला आमाला थे गर्भरी खबा भन्‍दा ङाच्‍छान ङाइ एदा धम्‍सी जिन्‍बा मुला। ङाइ एदा ङाच्‍छाहेन्‍सेन थे ए गर्भरी खबा ङाच्‍छाहेन्‍सेन एदा ङाइ ङोसेबा मुला। ओइलमा एदा ङाइ ङाला चु इस्राएलला गुङरी, इस्राएलगदेला गुङरी ङाला सेवा लबा लागिरी ङाइ एदा धम्‍बा मुला, ङाइ एदा अलग लबा मुला। ओच्‍छे लमा एसे दाहेन्‍से थेह्रङ् आभिउ, दाहेन्‍से ङाइ तिग तिग पाङ्तोःबा ओजा ताम जे पाङ्‍गो, ओच्‍छे ङाइ खाङ खाङरी पुइबा एदा थेथे ग्‍लारी निउ" भिसी परमेश्‍वरसे सुङ्मुबा। ओच्‍छे चु सुङ्बासे लमा यर्मियासे 40 वर्ष भन्दा बढी इस्राएली यहूदी दुगुला गुङरी थेसे परमेश्‍वरला सेवा लजी, अगमबानीला सेवा लजी। अगमबानी चाहिँ चुह्रङ्बा मुबा कि हरेक इस्राएलीगदेसे परमेश्‍वरला विरुद्धरी पाप लबासे लमा थे जम्‍मान परमेश्‍वरपट्टि दोगै भिसी थेसे हरेक पल्ट परमेश्‍वरला अगमबानी, थेला अगमबानीला सेवा लजी। तर इस्राएलीगदेसे खाइमै थे टेरपुच्छर आलनी, खाइमै थेला ताम आङ्‌यान्‍नी। उल्टो तेरो एर्मियादा तोबा, उल्टो एर्मियादा छेक्‍पा, झ्‍यालखानरी झाङ्बा, खाइमा इनाररी झाङ्सी साइगी लबा, एकदम तेरो उजा एर्मियाला विरुद्धरी आज्‍यबा गे दुगु लजी उजासे तेरो इस्राएलीगदेसे। थेला परिणामला स्वरूप चा येशू ख्रीष्‍ट फेप्‍खबा भन्‍दा झन्‍नै 586 वर्ष ङाच्‍छा, त्यो बेबिलोनना यारी, बेबिलोन भिबा य्‍हुल्‍साला, बेबिलोन भिबा राजाला यारी परमेश्‍वरसे इस्राएलीगदेदा थेन्‍दा जिम्‍मा पिन्‍जी। चुह्रङ्बा जिम्‍मा पिन्‍जी कि थेह्रङ्बा दुख, थेह्रङ्बा कष्ट कि जम्‍मादोर खालैसे म्राङ्बान आरेबा। ओइलमा एर्मियासे चुह्रङ्बा ताम थेह्रङ्बा तेरो इस्राएलथोरी, यहूदाथोरी थे बेबिलोनना ग्‍लेसे आक्रमण लला। एनीगदेदा इजा निर्वासनरी भोर्ला, कैदरी भोर्ला। ओइलमा परमेश्‍वरपट्टि दोःगो भिसी पटक पटक थे पाङ्‌बान मुबा एर्मियासे। तर थेनोन थेसे पाङ्बा ताम इस्राएली दुगुसे आङ्‌यान्‍बासे लमा तेरो एर्मियासे ह्राङलान मीसे ह्राङसेन पाङ्बा ताम, हैन? 40 वर्ष ङाच्‍छा पाङ्बा, 20 वर्ष ङाच्‍छा पाङ्बा ताम ह्राङलान उजा जुनीरी, ह्राङलान सोबुदुरी थेसे म्राङ्जी। ओइलमा चु खण्डरी चाहिँ तिग मुला हुन्छ, तर परमप्रभु परमेश्‍वर चा खत्ता टिम भिमा चा सजाय पिन्‍बा, दुख कष्ट तबा, तर परमेश्‍वरसे खाइमै ह्राङला म्‍हिगदेदा आम्‍लेःबा। परमेश्‍वरसे ह्राङला म्‍हिगदेदा खाइमै आख्‍लाबा। सदन थे दुख तसैनोन, परमेश्‍वरला विरुद्धरी पाप लसैनोन, हैन? सदन परमेश्‍वरसे चा ह्राङला अँगालोरी ह्राङला म्‍हिगदेदा थान्‍बा। ओइसे लमा चुरी त यर्मियासे इस्राएलीगदेदा तिग आशा पिन्‍मुला भिमा चा परमेश्‍वरला थे घ्रेन मायासे लमा, घ्रेन दयासे लमा य्‍हाङ तिनी नष्‍ट तबा आरे। य्‍हाङ तिनी भस्‍म तबा आरे। य्‍हाङ तिनी मेफ्रा तबा आरे, हैन? य्‍हाङ तिनी सिबा आरे। दुख, कष्‍ट, अभाव, हैन? चाम्‍याङ्बा, गरिबी, सु सेर खबा भिबा ताम गिक हिन्‍ना। तर सिसी निबा भिबा अर्गु ताम हिन्‍ना। ह्राङ य्‍हाङ तिनी गरिबी तखम्‍ला, य्‍हाङ तिनी दुख तखम्‍ला, कष्‍टरी तखम्‍ला, हैन? य्‍हाङदा रोग बिमार तखम्‍ला, क्‍यान्‍सर ह्रङ्‌बा रोग तखम्‍ला, कोरोना ह्रङ्‌बा रोगसे स्‍याप्‍खम्‍ला। तर ओच्‍छे स्‍याप्‍जी भन्‍दैमा, क्‍यान्‍सर तजी भन्‍दैमा य्‍हाङ सिसी जिन्‍बा आहिन। य्‍हाङ निसी जिन्‍बा आरे, य्‍हाङला अन्‍त तबा आरे। ओच्‍छे अझैनोन य्‍हाङला तिग मुला चा, आशा चा परमप्रभुन। ओच्‍छे लमा यर्मियासे तिग मुला भिमा चा कि य्‍हाङ दान्‍दोना भस्‍म तसी निबा आरे। य्‍हाङ दान्‍दो सिबा आरे, य्‍हाङ नष्‍ट तबा आरे। तेले भिमा परमप्रभुला, परमेश्‍वरला थे दयामाया चा खाइमै थे आजिन्‍बा। खाइमै आजिन्‍बा। थे लाखौं वर्ष, अरबौं वर्ष, खरबौं वर्षधोना परमेश्‍वरला दयामाया चुह्रङ्बा सदन ह्राङला म्‍हिदुगु थोरी ह्राङ परमेश्‍वरसे थान्‍बा। ओइलमा य्‍हाङ दुख कष्‍ट तसैनोन परमेश्‍वरसे ह्राङला इचु दयामाया चा य्‍हाङ थोरी सदन थान्‍बा मुला। ओच्‍छे लमा चुरी 23 पदरी मुखे, परमेश्‍वरला चुह्रङ्बा दयामाया चा य्‍हाङ तिनी म्‍हेर्जी न्‍हङगर स्‍योरी दोःसी छार तबा। तिनीला दयामाया ह्राङसे न्‍हङगर वाटङ्बा तिरो अनुभव लाखमा बेग्लै तरिकासे तिनी भन्‍दा, ङाइ प्रभु येशूदा विश्‍वास लबा झन्डै 27 वर्ष ततला। य्‍हाङला मदन आस्‍याङदुगु झन्डै ङा भन्‍दा वर्ष 3, वर्ष 4 लिच्‍छा मुतला, आहिन? झन्डै 24-25 वर्ष तैसिन मदन आस्‍याङ। त जमा तिनी भन्‍दा 25 वर्ष, तिनी भन्‍दा 27 वर्ष अगाडिला परमेश्‍वरला दयामाया तेन तिनीला दयामाया य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम थे औदिन फरक, थे आकाश पातालला फरक मुला। तेले भिमा परमप्रभुला दयामाया चा सदन गिक तबा आहिन, हैन? तिला ङनी दुखरी मुबा, कष्टरी मुबा, जमैनोन परमेश्‍वरला दयामाया मुबा। जमैनोन ङन्‍से परमेश्‍वरदा चाहिँ तेरो प्रार्थना लम्‍बा, जमैनोन ङन्‍से परमेश्‍वरदा तेरो जय जयकार लम्‍बा, व्‍हाइ गोमुबा। तर अचम्म ताम चाहिँ तिग हुन्छ, जमा धुइरी चाहिँ ङन्‍से नेपाली भाषारी लम्‍बा, ज्‍यार्दी ग्‍योइरी लम्‍बा, हैन? तिनी भन्दा 25 वर्ष, 27 वर्ष अगाडि चा ङन्‍से खाइमैनोन चुह्रङ्बा तिरो परमेश्‍वरला वचन, परमेश्‍वरला तिरो आराधना, परमेश्‍वरला ताम य्‍हाङ तामाङरीन लदर खाइमै ङन्‍से मन्‍बा आरेबा। आहिन? तर परमेश्‍वरला दयामाया चा जमैनो मुबा। 25 वर्ष तजी, थेक्‍यान 25 वर्ष ङाच्‍छा, 20 वर्ष ङाच्‍छा, 15 वर्ष, एकदम छार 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 तसी खमा तिनी, अझ तिनी भन्दा 2 वर्ष अगाडि धोनान ङन्‍से अफिस न्‍हङरी चु बाइबल अनुवाद लजी, बाइबल अनुवाद लबान मुला अझैनोन। थे परमेश्‍वरला दयामायासे लमा ङन्‍से अफिस न्‍हङरी प्रार्थना लबा, खाइम खाइम सम्मेलनगदेरी प्रार्थना लबा, अझ परमेश्‍वरला आराधना लबा, परमेश्‍वरला वचन ह्राङलान ग्‍योइसे ङन्‍से त्यो परमेश्‍वरला वचन सेवा लबान मुबा। तर अचम्मला ताम चाहिँ तिग मुला भिमा चा, 2 वर्ष हेन्‍से लगातार रूपमा औदिन छार दयामाया दोःसी य्‍हाङसे तिनी याङ्मुला, है? तेले भिमा य्‍हाङसे खाइमानोन चुह्रङ्ले कल्पना लबा आरेबा। य्‍हाङसे चु सेमरी खाइमै चु मन्‍बान आरेबा कि तिरेकुनु चु भुटान हेन्‍से, इन्डिया हेन्‍से, चु य्‍हाङला नेपालला विभिन्न ग्‍ला ग्‍यामसे, अमेरिका ग्‍यामसे, क्यानाडा ग्‍यामसे, चुह्रङ्ले य्‍हाङ खाइमै सेनोन आसेबा म्‍हि, खाइमै म्राङ्नोन आम्राङ्बा म्‍हि चुह्रङ्ले परिवार गिकनो तसी संगतिरी चुरी जोड तला, परमेश्‍वरला वचन गिकसे अर्गुदा उत्साह याङ्ला, परमेश्‍वरला चुह्रङ्बा ह्राङलान ग्‍योइरी भजन गोसीनम परमेश्‍वरदा आराधना य्‍हाङ खालैसेन मन्‍बा आरेबा। खालैसेन मन्‍बा आरेबा। तेले भिमा परमेश्‍वरला दयामाया चा हरेक दिन य्‍हाङला लागिरी छार छार दोःसी खम्‍ला। छार छार दोःसी खम्‍बा। तर चु भन्दा 2 वर्ष लिच्‍छा, अथवा 6 महिना लिच्‍छा, र यसो मन्‍गो कि तिनीला भन्दा बेग्लैनोन य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला ख्रिस्टियन यात्रा बेग्लैनोन तर दोःसी तिनी भन्दा 6 महिना लिच्‍छा, तिनी भन्दा 1 वर्ष लिच्‍छा। ह्राङसे त तिनी मन्‍बा आरे, तर जुन दिन य्‍हाङसे म्राङ्ला, दोष दिन य्‍हाङसे तिग मन्‍ला भिमा चा, ओहो, चु म ङाइ खाइमै मन्‍बा आरेबा, है? परमेश्‍वर परमप्रभुला चु दयामाया हुन्छ। अचम्मला खाइम गिनीगा यसो गिकनोन मन्‍बा क्या? तिग सेम चु? चु त योग्यला हिन्‍ना ङा? तिनी परमेश्‍वरला चुह्रङ्बा वचन बाढाउ लबा, चुह्रङ्ले छ्‌याम छ्‌यामना संगति लबा, आहिन? चुह्रङ्बा ङा खत्तम भिसम त, ङाला ख्रीष्‍टरी खबा भन्‍दा ङाच्‍छा ङाला अवस्था खत्तम भिसम। तर तिनी च्‍यामा धुइरी, अझ तिनी च्‍यामा धुइरी परमेश्‍वर औदिन उदेकला गेदुगु ङाला जीवनरी, य्‍हाङला पूर्वी तामाङ भाषा समूहला जीवनरी औदिन उदेकला गेदुगु परमेश्‍वर लमा तिग्‍ले भिमा परमेश्‍वरला दयामाया चा य्‍हाङला लागिरी सदन, सदन छार दोसी नि भोजलम छ। एर्मेस ते कुले हुन्छ, घोषिलमा ङाला प्राणसे, ङाला प्राणसे परमप्रभुन जम्‍मान थोकिना। परमप्रभुन जम्‍मान थोकिना, ओच्‍छे लमा ङा जैलेन ब्रान्‍सीनम परमेश्‍वरदा ब्रान्‍ची एकदमै मान्‍सीनम सेम नासी परमेश्‍वरदा ङाइ ब्रान्‍ची जेला। ओच्‍छे परमप्रभुला ग्‍याम ज्‍याबागदेदा, ओच्‍छे थेदा म्‍हाइबागदेदा परमप्रभु जैलेन तिग मुला हुन्छ, एकदम दयालु मुला, एकदम कृपालु मुला। तर तिनी य्‍हाङला समस्या तिग मुला हुन्छ, चु म्‍हिलुला समस्या चा दुःख कष्ट तमेन्‍से अथवा सुख याङ्मेन्‍से परमेश्‍वर आम्‍हाइबा। परमेश्‍वर योजी। परमप्रभु कोइसी दाइसे तजी दाइसे तेल दोच्याम तेल ओने दुःख याङ्मा परमप्रभुदा प्रार्थना लौन लजिका। र परमेश्‍वरसे यसो रोन लौन लजी जमाधुरी तिनीम खम्‍जिक दाइसे तेले दोजी। दोसी बाङ्‍गे तसेबा इस्राएलदुला समस्या चुनोन बा। परमप्रभु यसो दुःख तजी, परमप्रभुदा प्रभु तिग तबा चु ङन्‍दा एकदम ङन्‍दा चु समस्या ग्यामसे, चु बेबिलोन न चाहिँ छ्या ग्यामसे, या ग्यामसे ङन्‍दा पिछिबिनको चुला अन्याय अत्याचार ङन्‍दा पिछिबिनको दोसी उठमा समस्या खजी। दोसी उति सुख याङ्जी, दोसी परमेश्‍वरदा म्‍लेबा। परमेश्‍वरदा आदेनबा, चुरम इस्राएलदुगुला बानी बा, इस्राएलदुगुला थेह्रङ्बा संस्कार बा। थे तबेलामा परमेश्‍वरसे पटक पटक इस्राएलीगदेदा परमेश्‍वर ते विभिन्न ते ग्‍लेदुला दुश्मन थेला शत्रुला यारी परमेश्‍वरसे पिन्‍बा य्‍हाङसे इजा बाइबलरी एकदम म्राङ्मुला। हरेक पटक परमेश्‍वरसे तिग्‍ले भिमा चा, चु परमेश्‍वर थेदा सजाय याङ्गा, थे सत्कै भिसी आहिन, थे सिगै भिसी आहिन। तर थेसे ह्राङसे लबा पाप, ह्राङसे लबा अधर्म, परमेश्‍वरला विरुद्धरी लबा गेदुगु ढन्‍सीनम, मान्‍सीनम, थेन्‍दुगु पश्‍चाताप लसी परमेश्‍वरपट्टि दोगै भिसिनम परमेश्‍वरसे थेन्‍दुगुदा थेह्रङ्बा शत्रुला यारी पिन्‍जी, पिन्‍जी। तर शत्रुला यारी पिन्‍सैनोन अचम्‍मला ताम चा तिग मुला भिमा चा परमप्रभुला दया माया चा य्‍हाङथोरी जैलेन तसिन टिमुला। जैलेन तसिन टिबा। परमप्रभुसे जैलेन य्‍हाङदा माया लसिन स्‍युबा। जैलेन य्‍हाङदा दया लस्‍युबा परमेश्‍वरसे। य्‍हाङ बोमो खला, आहिन? तर परमेश्‍वरसे खाइमै बोमो आखा थे। थे य्‍हाङदा सुधार लबाला लागिरी। य्‍हाङ परमेश्‍वरपट्टि दोःगै भिसी, य्‍हाङसे पश्‍चाताप लगै भिसी, य्‍हाङसे परमेश्‍वरदेन छ्‌याम संगति लगै भिसी गाते ज्‍यबा ताम, ङादेन खउ, आहिन? ङादेन खउ, ङादेन संगति लउ। परमेश्‍वरला तिगिन स्वार्थ आरे। य्‍हाङला चा तिनी एकदम स्वार्थ मुला। च्‍यागो, आहिन? संगति लसेन स्वार्थ, सेमिनार लसेन स्वार्थ, बाइबल कलेज पटब लसेन स्वार्थ, आहिन? फोटो खिचबा आलदे धोना आतबा, आहिन? वजा अर्कोदा गुण आउनदे धोना आतबा, आहिन? गुण दोबा चाहिँ मिता आहिन, गुण दोबा चा तोट्टी के तोट्टी तोर मुला य्‍हाङला, आहिन? गुण दोबा चा तोर। वजा तोर चा दोसी सैल जैलेन म्राङ्बा क्या। आइ रङ य्‍हाङसे वत आपाङसै आब्रिसैनोन फोटो खिची परमेश्‍वरदा पिता दोबा। चुरी ङाइ तिरो परमेश्‍वरला लागि चुरी फोटो खिचल चुला जुम तिरो उद लसी लु प्रभु इन्जेन चुरी औदिनका अचम्मला गे लजी। तामाङला गोने उथल पुथल भब्दजी प्रभु भिसी य्‍हाङसे पाङा दोबा क्या? तिग्‍ले भिमा प्रभुसे तित मुला य्‍हाङला अवस्था दान्‍देनोन परमप्रभु परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चुरी एकदम सिसी सिबान मुला। य्‍हाङसे तिग पाङ्बान मुला, तिग लबान मुला, खालखालला सेमरी तिग तिग मुला, आहिन? दान्‍दे य्‍हाङ चुरी झन्डै 50-60 जना म्‍हिगदे, चु 50-60 जनाला सेम न्‍हङरी तिग तिग ताम दान्‍दे क्राङ्बान मुला क्या? जम्‍मान परमेश्‍वरदा था मुला। च्‍यागो। कोइ कोइसे भिबा ताल चुसी तिग वाइया ताम लबा त होट्टामा पाङ्बा म्‍हिदो मुला चु न्‍हङरी। आहिन? वजा जम्‍मान परमेश्‍वरसे चु ताम तोर म्राङ्सी दान्‍से मुला परमेश्‍वर। होइलमा चा तिग्‍ले भिमा चा परमप्रभु चा निस्वार्थ, य्‍हाङदा माया लबा य्‍हाङसे तिगै किन्‍बारी आहिन्‍बा क्या? तिनी य्‍हाङसे म्‍हिदुगुदा सहयोग लबा म्‍हिदुगुसे मी किन्‍बारी खबा क्या? कोइ कोइ म्‍हिला अचम्म तिग्‍दा य्‍हाङला नेपालीदुगु चला। ङाच्‍छा ङाला चर्चला विश्‍वासी गिकसे पास्‍टर बा तिनीम ङाला दिमरी चाहिँ कान चबा त तेरो सोल्‍ला दुजी पुरान परिवारदा भिसी ङ्‌योइजी। अब विश्‍वासी वत मेन्‍से आनिना दजी। निजी। च्‍यागो। अब निसी कान चजी यति नागला स्‍या दुगु, नागला फिला दुगु, नागला भ्‍याप दुगु पुरा फ्राई लसी, आहिन, खसीला स्‍या दैसी अनौठो लजी। च्‍यागो, है। ता टुक चसी जिन्‍सी, चसी जिन्‍मेन्‍से तिग लजी, तिग पाङ्‌जी हुन्‍ते सिसे, गुरुबा, ताम गिक लदोङ ह्राङदा भिसी पाङ्‌जी। च्‍यागो, है। तिग तम्‍मुदल स्‍याम, तिग तसी आते समस्या, प्रार्थना लदो मगे ङाइ, प्रार्थना लसी पिन्‍ना भिसी ङाइ पाङ्‌मा। तिग पाङ्‌जी हुन्छ, लोकदम 1 लाख पैसाला एकदम सख्त जरुरत तजी जब। खत्ता अप्ठ्यारो। अब आपिनगे स्याथेन कान चसी जिन्जी, आहिन? मिला दिबरी निसी। अब पिन एक आ खत्ता मी खरले पिन बहुत मी ता। बडो अप्ठ्यारो तजी, आहिन? तर ठिकनोन मुला, अब रिन्दो रेजी। वतिबे कन्नो चसी जिन मेन्जे, सुदे तिले नाइबला सैसे भिजी। लु, अब 1 लाख छ आधा, टकन टोकन लसी, है त, यसो 95 हजार दे तनम भिसी। जमागुन तोक पिन्‍बा, जमेन जो जमेन मी, जो ली ब्रङ बारे ङै। पाङ्बारमा बत्ती मुला भिमा चा। य्‍हाङ चा, कन्जबरीनो स्वार्थ क्या? देखो, एकदम होशियार ततोःबला। कन्जबरी वा परिनोन, बडो होशियार ततोः, तिगे वो पाङ पगी चुसे, आहिन? तिगे वो रित पगी चुसे। अब अप्ठ्यारो त लब्दा जी, अब कन्जबरी निब क्या निब जम च्याम, हँ? तर परमेश्वर चा, हँ? य्‍हाङला परमेश्वर चा, थेरङबा, य्‍हाङदा माया लबा, य्‍हाङदा स्‍वर्गरी बरु योग्‍जा, य्‍हाङग्‍यामसे परमेश्‍वरसे तिगै त्यो किन्‍बाला लागिरी आहिन। आहिन? पहिलामा चुरी यर्मियासे तिग बोल्‍ने हुन्छ, परमप्रभुला ग्‍याम ज्‍याबा दुगु, परमप्रभुदा एकदम सेम नासी, के अरे, भ्रान्‍सी चिबा दुगुला लागिरी, हाँ, परमप्रभुदा म्‍हाइसी भ्रबा म्‍हिगदेला लागिरी चा परमप्रभु परमेश्‍वर जैलेन दयालु। परमेश्‍वरला सेमनोन औदिन ङ्‌याम्‍बा, हँ? औदिन सेम ङ्‌याम्‍बा परमेश्‍वर। य्‍हाङसे जतिन कठोर तसेनोन, गाते म्‍हिसे परमेश्‍वरदा ह्राङदा दुःख तमा धुइरी के भला क्या? आइ खाङ निबा आइ, आइसे उदेती बेले घ्रेन घ्रेन ग्याल तब बिभाइन परमेश्‍वर तिनी ङादा चुह्रङ्बा दुःख तजी, ङाला परिवार इटम अनिष्ट तजी। खङ्नी बाई खाइ, खाइ आइला अस्तित्व? आइ मुसम चुरी ङा थेन पाङ्गु ल अब तजी जम्जी। अब परमेश्वर भियो भने थेदेन एकदम प्रत्यक्ष रूपरी म्राङ मुद्दा खब त परमेश्वर हिन्‍ना थे, है? परमेश्वरमा आत्मारी मुला, परमेश्वर जम्‍मान नाङबान मुला। पहिलामा चु बचनग्‍यामसे लोक तिग मुला भिमा चा य्‍हाङ म्‍हिलुइ तमाहेन्‍से य्‍हाङला आखे माम वनमा आदम हब्बासे लबा पापसे, अधर्मसे परमेश्‍वरग्‍यामसे विच्छेद तबासे लमा थेला पापला अवशेष दुगु आच्छा य्‍हाङदेन फ्‍याम मुनोन मुला। थेतबासेलमा प्रभु येशू फेप्‍खजी। ओच्‍छे प्रभु येशू सुङ्जी कि चु चा य्‍हाङला दयामायाला समय। य्‍हाङसे पाप लसेनोन, य्‍हाङसे अधर्म लसेनोन, परमेश्‍वरला बचन दि य्‍हाङ चुकब तसेनोन, परमेश्‍वरला दयामाया सदन परमेश्‍वरसे य्‍हाङथोरी थान्‍बा मुला। सदन परमेश्‍वरसे य्‍हाङथोरी थान्‍बा। तेलेमा परमेश्‍वर ह्राङनोन, येशू ख्रीष्‍ट ह्राङनोन थे क्रुसरी य्‍हाङसे पुइतोःबा थे पापला दण्‍ड, य्‍हाङला अधर्मला दण्‍ड परमेश्‍वरसे पुइबा मुला। ओच्‍छे परमेश्‍वर थे भोगब लबा दण्‍डरीन य्‍हाङला रोग दुगु, य्‍हाङला कमजोरी दुगु, य्‍हाङला आज्‍यबा व्यवहार दुगु, इजा फटातम पाङ्बा, इजा बानी बेहोर दुगु, जम्‍मान परमेश्‍वरसे थे कल्‍वरी क्रुसरी थे टागब लसी पिन्‍बा मुला। पहिला य्‍हाङ त तिनी प्राङ पाप य्‍हाङ गेप्‍सी इजा कमजोरी तसै तापनि परमेश्‍वरला दयामाया सदन य्‍हाङथोरी तमुला। पहिलामा तिनी य्‍हाङला इजा ख्रीष्‍टियान जीवन य्‍हाङ संसाररी मुला। आहिन? प्रभुसे सुङ्जी, "एनीगदे संसारला आहिन, तर संसाररी मुला।" संसारला आहिन भिबदेन संसाररी मुला भिबा फरक ताम हिन्‍ना। आहिन? य्‍हाङ संसाररी चा मुला, तर संसारला आहिन। ङा खाइमे गिकन अमेरिका निमा धुइरी ङा अमेरिका तबला, तर ङा अमेरिकाला आहिन क्या। तर ङा अमेरिकाला आहिन, तसैनोन अमेरिकारी मुमा धुइरी अमेरिकाला नेम कानुन ङ्‌यान्‍तोःबला ङाइ। एङ्गम नेपालला ङा चुरी अमेरिका ती दे दोन तिले नेम ङ्‌यान्‍तोःजी। आहिन? जुन लसे तजी मले, ङाला नेपालला कानुन लागू तबा आहिन चुरी, भिसी भिआइमे म। तेलेमा ङा अमेरिकारी मुला। पहिलामा य्‍हाङ संसाररी मुबासे लमा, य्‍हाङ संसारला आतसैनोन संसाररी मुबासे लमा, संसारला दुःख, कष्ट, आहिन? रोग, भोग जम्‍मान य्‍हाङथोरी खबा, तर जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन ताम चा वटङबा दुःख कष्टरीनोन य्‍हाङसे परमप्रभु परमेश्‍वरदा म्‍हाइसी भ्रबा, परमप्रभु परमेश्‍वरला ग्‍याम ज्‍याबा, परमप्रभु परमेश्‍वरला ग्‍यामरी भ्रबा म्‍हिगदेला लागिरी चा सदन परमेश्‍वरसे थेला दयामाया थान्‍सी पिन्‍मुला। चुदे परमेश्‍वरला दयामाया मुजीसम य्‍हाङ तिग्‍दा लोङ्बा? चु तिबे 2 वर्षधोना य्‍हाङसे खाइमै आमान्‍बा रोग खजी। चु संसार चुनोन बन्द तलै बा समय खत्ता खजी। सुखमा धुइरी स्‍याप्‍बारी नितोःबा। 1-2 किलो स्‍याउ भुर्सी, फलफूल भुर्सी, आहिन? यसो चबा थुङ्बा लसी, उस पुइसी बिरामीदा स्‍याप्‍बारी नितोःबा धुइरी बिरामी स्‍याप्‍नोन आम्‍याङ्बा। लो च्‍यो खत्ता समय खजी। य्‍हाङ चुबान ङाच्‍छा अमै ह्राङमी खडम चुरङ बिरामी तजी रो स्‍याप्‍बारी खाम्‍याङ्नी। खर्च बर्च खत्ता जे ङा खागे लबा। ओच्‍छे चुरङ हौसला, औदी हौसला याङ्बा म्‍हिदो बिरामीगदे। तर य्‍हाङ खत्ता चुरङ युगरी खजियम। सुखमा सुत्तैन ह्राङला म्‍हिदेन रूप तबा ह्राङबा। ह्राङला म्‍हि जे आहिन। ह्राङला ख्‍याबा खोइनु रूप तबा आम्‍याङ्बा सुखमा इन्‍चे। कोल दुगदेन रूप तबा आम्‍याङ्बा। चु खत्ता लोङ्बा खबा त्यो ओजा युगरी य्‍हाङ तिनी य्‍हाङ सोबान मुला। हँ? तर परमप्रभुला बचनसे सुङ्बा चाहिँ तिग भिमा चा महत्त्वपूर्ण ताम चा, एनीगदे कष्टदेन दुःखरी तसै तापनि भस्म तबा आरे, सिबा आरे, नष्ट तबा आरे, ह्राङनी त गदे म्हि त छे मुदला, ङाला इतिर हो, हालि गिक मुला चढला। गुरु बा, ङादा बेले छे तजी, इचोङबा लकडाउन डा। छे त, छे का तजी स्याम, मिम सिबा आरे नि, हँ? छे का तजी स्यामी? ए सोधे धोना, चु छे से तिक तिक मुला, चु जम्मान फाबारी खम्बा। तर जम्मान भन्दा महत्त्वपूर्ण तिग भिमा चा, ए कोरोनासे स्याप्सैनोन, एथोरी परमप्रभुला दयामाया परमेश्वर थान्सी पिन्जी। ए तिनी सोबा मुला, ए तिनी फान्बा मुला, हँ? एदा तिनी बङ मुला। एते दुनै तिने चाहिँ तोरी चाहिँ परिश्रम लबला लागिरी छ्या तो मुला। ओइ तिले लोङ मा। ह्रङ सोधे ङा आजिन्नी भिसम, ङा आसिनी भिसम, थे छेनोन फाला, है, सेवाई लाला, अर्गुदैनन सहयोग लाला, आधोबा गारीन धोला, तिला आसेबा म्हिदेकदन स्याप्ला, है, तिग्दा भिमा य्हाङ तिनी नष्ट तबा आरे, य्हाङ तिनी सिबा आरे, य्हाङ कमजोर ततला, य्हाङदा कष्ट ततला, य्हाङदा चु कोरोनासे लमा कोही कोहीला बिजनेस दुगु डामाडोल तसी बेङला छे ततला, कोइसे दिम नामनोन चुङ्तोःबा ततला, हैन? कोइसे म्राङ हुरी त्यो म्राङ दुगु चुङ्तोःबा अवस्था ततला। तर जम्मान भन्दा महत्त्वपूर्ण ताम चाहिँ तिमीले हुन्छ, चुह्रङ्बा तसैनोन य्हाङदा परमेश्वरसे सिबाग्यामसे जोगब लबा मुला। परमेश्वरसे य्हाङदा नष्ट तबाग्यामसे य्हाङदा जोगब लबा मुला। ओसे लमा तिनी ह्राङदेन ङाला निर्णय चाहिँ तिग भिमा चा, दाइजी जिन्जी, तर पछि त जे बाबा, आखम बताइजी जिन्जी कर। भिसी चु क्युङ्बा चबा चु लि थोसी भ्रबा भन्दा परमप्रभु परमेश्वर ङादेन मुला। परमप्रभु परमेश्वर ङादेन मुला। थेला चु दयामाया दिन दिननोन छार। न्हङगर स्योरी च्याजी न्हङगरनोन छार। रेनी स्योरी च्याजी रेनी स्योरी छार। अनि सोमसिकोनो स्योरी सोमसिकोनो झन्नोन छार। दिन दिननोन छार, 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 छार। अनि छार दयामाया याङ्बा म्हिला लि ज्यबा तमासी, लि ततबा। हालेलुया। हालेलुया। आस्याङ दुगु जम्मान ज्यबा मुला। आप्पा, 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 गाते ज्यबा। चुह्रङ्बा विधवा स्याङ। अरे, तेरो आस्याङला तेक मुला, जम्मान मुला। टुकुर सुकुर लबा मुला, तिक मस। चुह्रङ्बा लि थोसी, है? तिलिमा य्हाङ चा सिबा आरे, य्हाङ नष्ट तबा आरे, य्हाङदा दुःख मुला, कष्ट मुला, तर य्हाङ सिबा आरे, य्हाङ जिन्बा आरे, तिलिमा परमप्रभु परमेश्वरला दयामायासे य्हाङदा खाइमै थेह्रङ्बा जिन्ना लबा ताम खाइमै परमेश्वरसे आल। ओइलमा ज्योज्यो आले नाना आङागदे, तिनी चु जुन जिन्दगी मुला य्हाङला, परमेश्वरसे जोगब लसी थान्बा, चुदा य्हाङसे खाह्रङ् लसी प्रयोग लबान मुला? हँ? खाह्रङ् लसी परमेश्वरला लागिरी? हँ? सोबम जम्मान सोबागा, तर अर्गु म्हि सोबादेन य्हाङ सोबा न्हङरी अर्थ मुला। हँ? सोबम प्रभुदा आसेबा म्हिन सोबान मुला, भ्रबान मुला, चबान मुला, थुङ्बान मुला, है? तर होजमी भ्रबादेन य्हाङ भ्रबासे तिनी अर्थ फरक मुला। ओइलमा थे अर्थपूर्ण ग्याम, अर्थपूर्ण जिन्दगी अनुसार भ्रबाला लागिरी परमप्रभुला दयामाया सदन य्हाङथोरी मुला। ओइलमा ह्राङनीदा ङा चु बचनग्यामसे उत्साह मुला, दुःख मुला, कष्ट मुला, तिले य्हाङ संसाररी मुला। हँ? य्हाङ चुकी यारसै भिसैनोन आदबडी भिसम खाइ। है? कोरोना खजी, अमेरिका निसै भिसैनोन बन्द, अमेरिकारीन रोग, चाइना निकी भिसै चाइनारीन रोग, बेलायतरी निकी भिसै बेलायतरीन रोग, है? क्यानाडा निकी भिसै क्यानाडारीन रोग, ल होटी क म्हि सिजी रो भिबा थैबा काठे। इन्डिया निकी भिसै लौ झन होटी बेलेको सिजी रो भिबा, है? बल्ल बल्ल विदेशी लु नेपालमा आउदिन सुरक्षा र भिसी लिच्छम नेपालरीन भटाभट सिने सिकिला चाहिँ म्हिदुगु। भिमेन्से ओस्याम चु जम्बुलिङ ख्लासी निसै भिसन ते चु जम्बुलिङरी टिम टिते धोना अर्को देशसे अर्को देश निबुरी सुरक्षा टिम चोरी। आरे, ओइलमा सुरक्षा चा खा मुला? सुरक्षा चा परमेश्वरला दयामायाग्यामसे चाहिँ मुला। चु तामदा य्हाङसे खाइमै म्लेबा आत। ओइसे लमा सदन य्हाङ परमेश्वरला ग्याम च्याजी भ्रजी भिसम थेदा य्हाङसे एकदम नासी दुःख सुख नासी य्हाङ भ्रान्सी तिजी भिसम परमप्रभु परमेश्वरला थे दयामाया, थेला कृपा, थेला सुरक्षा सदन सदन य्हाङथोरी तला। ओच्छे य्हाङ सदन परमप्रभुला आनन्दरी य्हाङ भ्रबारी खम्ला भिबा चु बचनना उत्साह थान्बान, बाँकी चु धुइ दोःसी य्हाङला हिसाब कोन्दा ङाइ धोन्ना। ह्राङनीदा जम्मादान प्रभुसे एकदम मोलम धोन्गै, जय मसीह फ्याफुल्ला।